دوسے یا وخ لا دنیا گنگ نُو دی کورونا وائرس زیربی ند پو کھیدین یود۔ دی ند پو بیر ند چی اِن نا، دو لا ن٘دانگ لہ ین فژے سترُونگسے بزُورے احتیاط بیاسے دُوکپو رگوسید۔ احتیاط راہِ نجات زیر یود۔ ڈاکٹر کُنی سی، سمنپا حکیم کُنی زیرید، خود انسانی عقل پو سی یولے اِن زیرید۔ ن٘تی لقپو نیمہ لہ رین خسُوم جی ٹھُوس۔ چا؟ چا زیربا نا ن٘دانگ سی لس گنگمہ لقپی کھہ بید۔ دفتر کُننگ نُو شوق شوق قلم لقپِنگ نُو، زان بید لقپی کھہ، زان زید لقپی کھہ، کاروبار بید لقپی کھہ۔ لقپو کھملوق چوق چوق چیز کُن لہ سہ تھُوگید، ژخمہ چیز کُن لہ سہ تھُوگید، سہ تھلبہ لہ سہ تھُوگید۔ دو بی ہرژِس پو لقپو لا دی جراثیم پو بیاربی اِن نا، دی جراثیم پو کت کت یودپی اِن نا۔ دو ن٘تی عام ٹھُوجوخ لہ لقپونگ لہ نہ گوقپی مین زیرید۔ دو لا بلبُول چھُوی کھہ صابن یا جراثیم ردبی سمن پو تنگسے نہ ٹھُوس دق چُوکسے۔ نِ٘یسی کھہ ایکھہ چِگی غدونگ گنگ لہ کھوخ مہ کھوخس۔ ن٘تی گوپی عیب سہ اِنپا۔ ربیدپے اونگ نا یا ہا اونگ مے سونگ نا کھہ نمسُول پیکھہ لقپو، لقپی گیب پو، لوق گیفوق پو دُوک کلبِن پا کھہ نمسُولی ہا۔ ن٘تی آداب سہ اِنپا۔ رگود اونگ مے سونگ نا، کھوخ نا، ربیدپے اونگ مے سونگ نا، شوخمو کھاخور پو یا لقپی گیب پو کلبِن پا۔ یا دے ژھرمہ منگ بو سی جِنگمہ سکیرق چی یا دخون چی فنگسے یقپِن پا۔ دو کھہ نمسُول کُنی کھہ کلبی اِنپا۔ ژامژے حکمت چی یودپی اِنسُوک۔ خسُومی کھہ لقپہ مِنمو تروت بیا یودپو ن٘تی روایت سہ اِن، آداب سہ اِن۔ اما دوسے یا کورونا وائرس زیربی ند پو یولے من، دی ند پو ڈریبا داغے من، دون٘ی نہ بزُورے دُوک۔ دو بزُورے دُوک پی کھہ برِنگ خش بد یونژے گوے چنگ مید۔ سمق دم یودپی سے کھہ مہ شوخس۔ تا کوچے چِک یمبو دُوک پے فوخس نا، چِک چِگی بر پو ٹھُو خسُوم ژے بر یقسے دُوک۔ لِش بیارے مہ شوخس۔ نیمہ لہ رین چی غا ترُوک چھُو تھُونگ۔ ایشن مہ تھُونگ نہ کھہ دو خسُوم چھُو تھُونگ۔ دی جراثیم پو ن٘تی کوہمِنگ گنڈُورِنگ نُو رنگ بیارے دُوکپِن نہ دو لا۔ دو چھُو کھہ دو تھُونگما نہ چوتپِنگ کھیرید دے جراثیم پو۔ چوتپِنگ نُو زاچس جُو چُوکپی تیزابی اثر پیکھہ جراثیم پو سترقسے اِنینگ نُو کھوانگ خود بخود شے اِن نا۔ چوقپا ژھژھو، چوقپا ژھژھا رگوسپہ میدپا ننگ نُو نہ مہ بیُونگ۔ تجربی اشُون٘ی زیرید، می نہ یونژے تھُوکپی تھِک پو یانگ سلامت کھڈپِن۔ دیکھہ ند بیاربی شِدیا نہ سترُونگسے کھڈس، دیکھہ انسانی بروس لہ مہ بُودس۔ اون٘ا جُوکپی کبرو، جُوکپی جوفُول پو دو اِن۔ تجربی اشون٘ی ڈاکٹر حکیم کُنی حکومتی کھخسی اشون٘ی چی احتیاطی لفظو اشی بیوس زیرے سکلے یود نا، لفظونگ اشی بیاسے یود نا، دون٘ی کھہ درُول، دو لا روخ بیوس۔ غدیانگ پو دے شزدے چن اشی کھُوری کھہ یوق۔ انشاءاللہ سترُونگ کھن پو دے لدن چُوک کھن اشی کھوانگ اِن۔ لقپہ زُونین شوخس ملپہ شہر کھر سلطنت معمور دُوکشِک، بلا چشم حسد نہ دور دُوکشِک۔